Shalom, juah-juah man banta kerina, bapa nande senina ras turang si kelengi kami bas gelar Tuhanta Jesus Kristus. Mari siorati Kata Dibata, erkaiten ras bahan PJJ-nta periode 24 seh 30 Mei 2026. Ertoto kita man Tuhan. Bapa kami si di Surga, ikataken kami bujur man baNdu, Tuhan, lias ras perkuah ateNdu, mereken kami gegeh ras kengasupen, guna ndalani kegeluhen kami seh pagi bagi si ngena ate Tuhan. Orati kami me kataNdu, Bapa, Tuhan masu-masu kami, gelah kataNdu e idalanken kami, subuk arah kata ras perbahanen kami. Erkiteken AnakNdu Yesus Kristus, reh kami erpengendes man baNdu. Amin. Bahanta, e me arah kitab Matius 15, Matius 15 ayat 1 seh ayat 9. Ogeken kami man banta kerina, bagenda katana ras kita nengkehkenca. Pengajaren kerna adat si ndekah. Jenari reh piga-piga kalak Parisi ras guru-guru agama Jahudi ndahi Jesus. Nina man Jesus, "Engkai maka ajar-ajarNdu la ngikutken adat nini-nininta? Ope man la iburihina tanna rikutken adat si dekah." Ngaloi Jesus, "Kam pe engkai maka ilanggarndu pedah Dibata, erkiteken atendu patuh man adat si ndekah saja? Sabap nina Dibata, 'Mehamatlah man bapandu ras nandendu.' Ise numpahi bapana ntah nandena, la banci lang iukum mate kap ia. Tapi nindu ngajar, 'Adi lit kalak si ngataken man orang tuana, 'Kai si banci ialokenndu i bas aku nari, enggo kupersembahken man Dibata.' E maka kalak si bage lanai iarusken ngehamati orang tuana e. Alu bage lanai meherga man bandu Kata Dibata erkiteken adat nini-ninindu. O kalak si pekulah-kulah, tuhu kal kai si ikataken Nabi Jesaya kerna kam. Nina Dibata, 'Bangsa enda ipujina Aku i bas biberna ngenca, tapi ukurna ndauh sirang i bas Aku nari. La lit ertina isembahna Aku, sabap undang-undang agama si ajarkenna, e me peraturen manusia.'" Seh jenda pengogen Kata Dibata. Si kelengi Tuhan, la terpungkiri kita memang selaku warga gereja, selaku masyarakat, tentu kehadiren adat memiliki posisi ras peranan si penting, terlebih kita selaku kalak Karo. Bas kegeluhenta tep-tep wari pe, tentu kita la terlepas arah adat, bage pe budaya, mulai kin kita kitik-kitik nari, seh genduari, lit kita deba enggo Mamre, Moria, Saitun, bas si enda tentu melala nilai-nilai si warisken orang tuanta sebagai cikepenta, janah e me si ikataken orat nggeluh selaku kalak si radat ras erbudaya. Saja ngenca, rikutken temanta ngergaken Kata Dibata arah ndalanken adat, tentu mari sicek apai nge genduari nomor sadana bage. Adat atau Kata Dibata? Atau kita nggo seh ku bas tahap adat e pe sipakeken guna kemulian Dibata, janah nggo sipakeken istilah Kata Dibata e tuhu-tuhu nggo nerangi adatta, orat nggeluhta selaku masyarakat kalak Karo. Si kelengi Tuhan, tentu erpalasken kitab Matius enda ndai, lit i jenda dua hal si bertentangen. Jesus mereken pengajaren, bahkan mendisiplinken pemahamen-pemahamen kalak Parisi ras guru-guru agama Jahudi. I bas Matius 15 ayat 1 seh 9, enda nuriken kerna sada kejadin. Maka paksa si e Jesus berhadapan langsung ras kalak Parisi bage pe ahli Taurat, janah enda rusur terjadi. Labo sekali enda saja kalak enda berbeda pandangan, janah labo sekali enda saja Jesus mendisiplinken, ertina mereken kebenaren dingen fakta si tuhu-tuhu si ngena ate Tuhan, nandangi kalak Parisi, terlebih-lebih guru-guru agama Jahudi si memang kin ahli Taurat nina. Kalak Parisi ras ahli Taurat enda reh i Jerusalem nari, sura-surana guna nungkun bage pe ndarami kesalahen. Jadi dah kam pereh ne saja pe la ne bo mehuli bage. Niat ne pe langa bo, la mehuli. Langa kin pe erbelas, nggo bas pusuhna, isikapkenna piga-piga hal guna ndarami kesalahen kalak. Jadi, reh ia ndarami kesalahen kerna kai si ilakoken ajar-ajar Jesus, si la semal rikutken kebiasan si ilakoken kalak Parisi bage pe ahli Taurat kalak Jahudi. Ajar-ajar Jesus memang paksa si e la murihi tan, ope lenga man, sue ras tradisi arah nenek moyang nini bulang kalak enda. Man kalak Parisi ras ahli Taurat si kelengi Tuhan, murihi tan sope man la terjeng soal kebiasan saja, la terjeng gelah lanai kotor tan e bage, tapi nggo ianggap sebagai sada bentuk kesalehan, njaga kebadian. Aduh, nggo luar biasa kal e. Bage pe nggo jadi kebiasaan turun-temurun, si nggo jadiken kalak enda jadi ukuren kiniteken. Jadi, adi la kita cuci tan man, nggo icap kita kai gelarna, la erkiniteken, bage kira-kira, ntah kinitekenta la paguh kal. Kalak Parisi ras ahli Taurat ngergaken adat ras budayana. La terjeng ngikuti hukum Taurat, tapi itambahkenna ka erbage-bage aturen si iwarisken ras ianggap maka posisi tradisi adatna e seri ras Kata Dibata, enda si bahaya. Bahkan megati adat lebih diutamaken daripada Kata Dibata. Tentu pemahamen enda lit piga-piga hal si melatar belakangisa. Pertama lebe, lit pengangkan i bas kalak Parisi bage pe ahli Taurat, maka kegeluhen arus lit i bas keadaan tahir, bersih secara rohani. Maka i bas hukum Taurat nina, lit memang ikataken kerna tahir ras najis enda. Terutama si erkawiten ras ibadah. Arah pemimpin agama mengembangken aturen tradisi nenek moyang, bahkan memperluas konsep pemahaman enda ku bas kegeluhen sehari-hari, termasuk hal-hal si erkawiten ras pangan ntah pe makan. Jadi murihi tan e secara ritual ianggap sebagai konsep menjaga diri agar tetap bersih i adep-adepen Tuhan. Jenari latar belakang si peduaken, tradisi si enggo iwarisken turun-temurun ndai menjadi standar umum. Erkiteken enggo rusur ilakoken, e maka kalak Parisi menganggap e sebagai ukuren ketaaten. Ise la bage, ianggap la taat. E ka adi enggo jadi tradisi. Ise si ngikutken tradisi e, ianggap saleh, ianggap bujur. Ras ise si la ndalankenca, ianggap kurang rohani. Jadi, man kalak Parisi ras ahli Taurat, murihi tan labo pilihen, tapi tanda identitas kiniteken. Nah, ini dah kam hal-hal si harus iwaspadai kal situhuna. Janah melala denga bage, la soal murihi tan saja, bas kegeluhen si genduari pe dah kam. Kai pe si enggo jadi kebiasaan, salah pe kari, ianggap e jadi sada kebenaran. Adi la kita terlibat ngelakokenca, ia mungkin jadi cakap kalak kita. Jenari si kelengi Tuhan ngidah si e, Jesus memutarbalikken penungkunen kalak Parisi. Sebab penungkunen kalak Parisi, ajar-ajar ndai la ngikutken pedah-pedah Dibata, bage me kira-kira. Tapi Jesus memutarbalikken penungkunen kalak Parisi ras ahli Taurat enda. Jesus ncidahken, maka situhuna kalak Parisi ras ahli Taurat nge si ngelanggar Kata Dibata, guna mpertahanken tradisina, tradisi si ibahanna labo rehna bas Dibata nari. Guna mpetangkassa, maka Jesus mereken contoh kerna perentah guna ngergaken ntah pe engkelengi orang tua. Em si lanai akap kalak enda merga, tapi situhuna e nge si harus ibiasaken, e nge harus jadi budaya, kerna ngergaken ras engkelengi. Enda, i bas kinatana, maksud kami, praktek-praktek kegeluhen kalak Parisi ras guru-guru agama Jahudi, iajarkenna lanai perlu. Lanai perlu nina kalak Parisi ras guru agama Jahudi, guna enghamati orang tua, adi enggo mereken persembahan man Tuhan. Nah, enda nadu luar biasa enda. Adi enggo si bere persembahan man Tuhan, lanai salah, la pe sihamati orang tua. Adi enggo ndalanken tradisi kurban, banci menghindari hukum mehamat ras engkelengi orang tua. Pemahaman enda secara jelas, secara tegas itentang Jesus, sebab e sangat bertolak belakang ras pedah Dibata. Kerna engkelengi nande bapandu, janah e termasuk salah sada i bas 10 hukum Taurat, ntah pe pedah Tuhan. Jesus nuriken maka arah tradisi e ipake kalak enda sebagai alasan guna la patuh man Kata Dibata. Jadi si salah labo tradisina, tapi cara kalak si menggunakenca si erbahanca menutupi ketidaktaaten bagi. Jadi tradisi e ya, la salah, tetapi justru ia si erbahanca e jadi semacam ritual, jadi dewa. Tradisi ijadiken lebih tinggi posisina ibandingken Kata Dibata. E dah kam manusia nge si njadiken sebage. Janah e sebagai alasan si erbahanca kekelengen e enggo iabaiken. E maka Jesus mengutip arah kai si ituriken Nabi Jesaya. Enda Jesaya 29 ayat 13. Bangsa enda ngataken maka isembahna Aku, tapi perkatanna la lit ertina, sebab pusuhna ndauh i bas Aku nari. Ertina, ibadah kalak enda sebatas luar saja, bage, formalitas, tapi i bas pusuhna ndauh ras nggeluh rikutken si ngena ate Dibata. E maka si kelengi Tuhan, hal selanjutna, maka payo ajar-ajar Jesus la murihi tan ope man. Labo erkiteken melket. Ajar-ajar Jesus la murihi tan ope man, labo erkiteken melket ntah menolak kebersihen, tapi erkite-kiteken ajar-ajar e la ngikutken aturen tradisi keagaman si ibahan kalak Parisi. Engkai maka ajar-ajar la ndalanken si? Pertama, murihi tan sope man labo aturen, ntah labo perintah langsung i bas Kata Dibata nari, melainken tradisi tambahen si ibahan kalak Parisi ras guru-guru agama Jahudi. Jesus ras ajar-ajar tidak menempatkan tradisi itu sebagai kewajiban utama, tetapi tetap menjadi firman Tuhan. Sebab kai si kelengi Tuhan? Ulih ndalanken ras ngergaken Kata Dibata, teridah buahna i bas ndalanken adat. E me nggeluh bujur dingen si keleng-kelengen, labo terjeng ritual-ritual, praktek-praktek mencuci tangan saja. Jesus ngajarken maka sue ras Matius 15:11, misalnya Markus 7:20-23, yang membuat manusia najis bukan apa yang masuk dari luar, seperti makanan atau tangan yang belum dicuci, tetapi apa yang keluar dari hati, seperti pikiran jahat, iri hati, dan dosa lainnya. Jadi fokusnya bukan lagi pada ritual luar, tetapi pada kondisi hati. Guru-guru agama Jahudi ras kalak Parisi, cucina gia tanna, tapi niatna jahat, buruk. Niatna pe ndarami kesalahen kalak. Nah, enda ka me jadi cara Jesus guna menentang pola pikir kalak Parisi. Yesus tidak menentang budaya ataupun adat istiadat orang Jahudi. Tapi ketika Yesus diperhadapkan dengan unsur budaya maupun adat istiadat orang Jahudi yang tidak sesuai dengan kehendak Tuhan, yaitu tidak menunjukkan kasih, maka Yesus bersikap kritis. Mereka terlalu menekankan hal-hal lahiriah, sementara hal yang lebih penting, misalnya ketaatan, kekelengen, hati yang benar, justru si iabaiken. Ya, maka si kelengi Tuhan, rikutken pemahaman GBKP kerna ngergaken adat budaya, janah temanta pe ndai ngergaken Kata Dibata arah adat, maka si kelengi Tuhan, rikutken konfesinta GBKP bab 6 kerna budaya, teridah. Maka sikap GBKP terhadap budaya, e me bersikap, uga gelarna, bersikap positif. Bersikap positif artina dah kam, erpalasken 1 Korinti 9:20 seh 21. Oleh karena itu, dalam terang firman Allah, manusia harus menggali, mengembangkan, melestarikan budaya secara positif, kritis, dan realistis untuk kesejahteraan manusia. Artinya, GBKP melihat budaya itu harus secara positif, menghindari sikap anti terhadap budaya atau alergi terhadap budaya. Manusia la banci terlepas arah budaya, maka gereja pe la banci anti, tetapi bersikap positif. Sebelum menggali budaya yang ada untuk mendapatkan pemahaman yang mendalam, artina ula langsung menganggap negatif kerina budaya, tapi bersikap positif lebe. Kita la banci alergi. Si peduaken kita pe harus bersikap kritis. Artina, unsur-unsur ras nilai budaya yang bertentangan dengan firman Tuhan, ya memang kita harus tolak bage. Adi kenca sigali, tetapi unsur-unsurna, nilai budaya bertentangan dengan firman Tuhan, harus sitadingken. Harus sitadingken bage. Janah adi banci pelimbarui, tentu ipelimbarui alu Kata Dibata. Selanjutnya kita pe rikutken pengakunta bas konfesita, maka kita bersikap realistis kerna budaya enda. Budaya, seluruh cipta karya dan manusia yang berakal budi. Manusia e me kalak perdosa. Produk kalak perdosa la sempurna. Maka kita pe harus bersikap realistis bahwa tidak semua budaya itu baik, tetapi banyak budaya yang bisa diterangi dengan firman Tuhan untuk memuliakan Tuhan itu sendiri, begitu. Jadi kehadiran gereja, jadi alu bage memang kehadiran gereja, artina paling tidak bagenda. Kata Dibata e, e me si mentransformasi, memperbaharui, nerangi budaya alu Kata Dibata e sendiri. Nah, tentu adi enggo bage, arah kebudayaan, arah adat istiadat si enggo iterangi Kata Dibata, manusia banci mpermuliaken Dibatana. Maka, mari si kelengi Tuhan, cek lebe, seh ja Kata Dibata mereken ngaruh man kegeluhenta, seh ja kita ngergaken Kata Dibata arah kita ndalanken adatta, atau jangan-jangan arah ndalanken adat, piahna siabaiken Kata Dibata si dem alu kekelengen. Amin. Mari ras kita ertoto. Terpuji Kam Tuhan, KataNdu enggo iorati kami. Pasu-pasu kami, KesahNdu si Badia, si ngajari dingen pengasup kami guna ndalankenca. I bas gelar Yesus Kristus reh kami ertoto man baNdu. Amin.